Boozhoo gakina awiya. Beshko Nibi indigoo, makwa indoodem, Nagaajiwanaang indoonjibaa, Nisawekang noongom indayaa. Noongom ninagam, zhigwa ni-agindaas Makwa makwa dibaajimowin. Ahaw, giga-maajitaadaa. Makwa, makwa, wenen waabamad? Niwaabamaa misko-bineshiinh ganawaabamid. Misko-bineshiinh, misko-bineshiinh, wenen waabamad? Niwaabamaa zhiishiib ganawaabamid. Zhiishiib, zhiishiib, wenen waabamad? Niwaabamaa bebezhigooganzhii ganawaabamid. Bebezhigooganzhii, bebezhigooganzhii, awenen waabamad? Niwaabamaa omakakii ganawaabamid. Omakakii, omakakii, awenen waabamad? Niwaabamaa gaazhagens ganawaabamid. Gaazhagens, gaazhagens, wenen waabamad? Niwaabamaa animosh ganawaabamid. Animosh, animosh, awenen waabamad? Niwaabamaa maanishtaanish ganawaabamid. Maanishtaanish, maanishtaanish, wenen waabamad? Niwaabamaa giigoonh ganawaabamid. Giigoonh, giigoonh, awenen waabamad? Niwaabamaa gikinoo'amaagekwe ganawaabamid. Gikinoo'amaagekwe, gikinoo'amaagekwe, wenenag waabamadwaa? Niwaabamaag abinoojiinyag ganawaabamiwaad. Abinoojiinyag, abinoojiinyag, awenen waabamiwaad? Niwaabamaanaan makwa, misko-bineshiinh, zhiishiib, bebezhigooganzhii, omakakii, gaazhagens, animosh, maanishtaanish, giigoonh, gikinoo'amaagekwe ganawaabamiwaad. Ahaw. Giminwendaan ina? Eya'. Ninitaawichige. Zhaaniigan. Ahaw. Miigwech bizindawiyeg. Giga-waabamin naagaj. Geget.